Ɣa röördä wa kon Macɔn, dhuɔ̈r cï bäny nyan a kon riääk. Ajai yɔ̈k a wo cï thiak wo ruääi, ake yic ku wok a gam Mathiäŋ dït da juɔ̈k wo yic. Röördä ke wadun Macɔn, ku ye yïn de nyan ku nyanyaŋ. Kenya na tërɔ̈k dït deŋ Mathiäŋ, wo cï thiak wo ruääi. Ake yic ku wok a gam Mathiäŋ. Ɣa röördä wa kon Macɔn, dhuɔ̈r cï bäny nyan a kon riääk. Diäär anë cɔl Akau. Ajai yɔ̈k a wo cï thiak wo ruääi. Ake yic ku wok a gam Mathiäŋ dït da juɔ̈k wo yic. Duk të wo yïn nhom tën but de jam, ë ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wo yïn nhom kën but de wït. Tiɛŋkë diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈k duk të wo yïn nhom tën but aluɔp, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wo yïn nhom kën but de thɔ̈r. Tiɛŋkë diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈k duk të wo yïn nhom tën but de jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wo yïn nhom kën but de jam. Tiɛŋkë diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈k duk të wo yïn nhom tën but de jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ku jäl bɛ̈n Marial diën pïïth käu. Cï ba këdiën ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈l. Jäl bɛ̈n Marial diën pïïth käu. Cï ba këdiën ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈l. Jäl bɛ̈n Marial diën pïïth käu. Ba këdiën ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈l. Jäl bɛ̈n Marial diën pïïth käu. Ke këdiën ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈l. Jäl bɛ̈n Marial diën pïïth käu. Ba këdiën ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈l. Jäl bɛ̈n Marial diën pïïth käu. Ku mur acie thök, kan juëc cak biɛt Mabɔ̈r Thɔn akäl du Mabɔ̈r rɔɔc Thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣac Maduɔ̈ɔ̈l Thɔn. Ayɔ̈k ayï nɛ̈m meth Mabɔ̈r Thɔn akäl du ke ŋoot. Mabɔ̈r rɔɔc Thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣac Maduɔ̈ɔ̈l Thɔn. Mur acie thök, kan juëc cak biɛt Mabɔ̈r Thɔn akäl du ke ŋoot. Mabɔ̈r rɔɔc Thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣac Maduɔ̈ɔ̈l Thɔn. Ayɔ̈k ku yï nɛ̈m meth Mabɔ̈r Thɔn akäl du. Mabɔ̈r rɔɔc Thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣac Maduɔ̈ɔ̈l Thɔn. Ayɔ̈k muɔny juëc cak biɛt Mabɔ̈r Thɔn akäl du ke ŋoot. Mabɔ̈r rɔɔc Thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣac Maduɔ̈ɔ̈l Thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Thɔn ë Makɔl Malok, ɣac yär Manyaŋ Thɔn de, Thɔn yär Majök. Ka jaka Tom akim bä tɛ̈r Mabɔ̈r diɛ̈, Tom ayɔm riäk Thɔn riɛl dït, Thɔn ë Makɔl Malok, ɣac yär Manyaŋ Thɔn de, Thɔn yär Majök. Ka jaka Tom akim bä tɛ̈r Mabɔ̈r Thɔn, Tom ayɔm riäk Thɔn riɛl dït, Thɔn ë Makɔl Malok, ɣac yär Manyaŋ Thɔn de, Thɔn yär Majök. Ka bï Tom akim bä tɛ̈r Mabɔ̈r diɛ̈, Tom ayɔm riäk Thɔn riɛl dït, Thɔn ë Makɔl Malok, ɣac yär Manyaŋ Thɔn de, Thɔn yär Majök. Nyan nyai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wär. Ka gem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kär. Diäär muɔc acï looi ye tiɛɛl, kuɛn ë kënë cieŋ. Ajä lueel manh ë tim muɔɔcdiɛ̈, ka jä cam ë yadal. Nyai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kär. Diäär muɔc acï looi ke raac, kuɛn ë kënë cieŋ. Ajä lueel manh ë tim muɔɔcdiɛ̈, ka jä cam ë yadal. Nyai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kär. Diäär muɔc acï looi ke raac, kuɛn ë kënë cieŋ. Ajä lueel manh ë tim muɔɔcdiɛ̈, ka jä cam ë yadal. Nyai rɔt në dɔŋ kï thok, atiɛŋ ka yen moc kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka cï tïŋ ë yor baai ë kär tuc. An, Ajäŋ Deŋ Ciɛŋ, ku ɣɛn tɔ̈ Rumbek. Ku ɣɔn bï din në kɔc rɛ̈ɛ̈r tën acäkï bï guɔ lueel rin. Ɣɔn bï dinden, an, ë cï jam wɔ nyanden, nyandït, nyan monyden man ënë dït. Ku ye ŋa thiak ɣɔ̈k ke tɛ̈n, raan ë thiak ɣɔ̈k ke. Go guɔ lueel, "Akɔ̈r kɛn," go lueel, "Ka tɔ̈ baai." Go lueel, "Okay." Ya. Ala ka tɔ̈ baai, na wën cuk bɛ Rumbek ke piɛth arëët, cï cuk ke bï wɔ bɛ̈r wään. Të nɔŋ kɔc juëc wën tɔ̈ internet, cï wek cï dhiɛɛrken piŋ. Acä bï lueel kë cie thök, abï jal lueel, lakin akɔɔr bä ke kan nyic rin adöiken, cï ke thiaak ënö, yïk agaar baŋ yïndë, ku wɔ bï jäl, wɔ abï jäl këtï. Ku kek aa diäär moc, ku kek lueel ɣɔn awɔi dhïc. Aku wɔ kën wɔ nyin kan ŋuɛ̈ɛ̈t, abï ke bï rek köl, ku jɔku lɔ, jɔku lɔ kökölic. Mama, ba gɔl yïn, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ku duaar. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, lueel rin. Yɛn anë cɔl Akon, anë cɔl Akon Macɔn Duɔ̈ɔ̈r. Anë nyan pa many, pa nyuɔn, ba da tɔ̈ kueer gëm tɛ̈n. Wa pa many pa nyuɔɔn. Ku yɛn an jɔl a tiŋ athuɔɔi. Tiŋ athuɔɔi tɔŋ kɔc kɔ̈k ë cɔl pa jɔŋ nyiɛŋ. Ënë lɔŋ muɔnydiɛ̈ kënë. Raan cï wo be thiak ë cɔl Majöŋ Bor. Majöŋ Bor Deŋ. Ënë muɔnyda. Yen, wok acï thiak en raan cï thiëk tueŋ ë cɔl Matur Bor, kënë ë cɔl Akɔ̈ɔ̈i, Akɔ̈ɔ̈i Matur Bor. Ku acï kök Majöŋ ë cɔl Akɔ̈ɔ̈i, ë cɔl nyin Majöŋ Bor. Yen, wok aa ye dhïc, në thiëŋ thiak wo yic. Diäär tɔ̈ tueŋ ka cuk yök, ku berku bɛ̈n. Abuk löŋ bɛ̈n a tääu, piny ë cieŋ löŋ. Të jiɛm raan dït du kë cït kën du looi bä la tem anhom tueŋ kï raan cien yï kääc. Bä kɔc në cök kuic, ku du tem raan dït nhom tueŋ. Raan dït acït mac, bï yɔ̈k dɔm mac yic mɛn ke cï dɔm yic. Raan dït ë päl tueŋ tëdeni. Na nɔŋ kë tök kë guöp ka lɛ̈k raan dït. Bï raan dït ë nhom thɔ̈ŋ thïn, ë looi wala cï looi ka bä jäk kaŋ tïc. Ënë të cuk diäär muɔcdan, të cuk mac thïn. Raan ŋɔ̈r ɣo ë cɔl Diŋ Akɔ̈l dït Marɔ̈l. Ënë ke tiŋ dït. Ënë tiŋ dït. Ye nyan athuɔɔi, të nɔŋ thiëëc. Të nɔŋ thiëëc. Ku yɛn, ma dhiëth a ber a nyan thiëëc. Ënë të cuk ja bɛ̈n thïn. Tiŋ dït ke tiŋ dït. Tiŋ dït tueŋ ë cɔl Diŋ Akɔ̈l dït Marɔ̈l tɔŋ thiëëc. Okay, ku la tiŋ number. Ku la tiŋ dɛ̈ cɔl Amer Maŋiɛth, ë nyan pan Guet Kuur. Okay. Ë nyan kɔc, ë nyan kɔc rup. Okay, okay. Ë nyan kɔc rup. Panyon. Okay. Panyon. Panyon. Ku yɛn an nyan Panyon ya. Ku yur tiŋ juɔp ë bɛ̈n. Yen ŋa kë cï lɔ number, yen ŋa cï number diäk. Ber Maŋiɛth, ënë cï lɔ. Bä yɛn, ë dëmër diäk. Diäk. Bä nyan, ë dëmër ŋuan. Ŋuan. Bä tiŋ dɛ̈ pei, ë dëmër dhïc. So we Tiŋ guys, da, wa ye dhïc, ku tiŋ ë ku ja yɔ̈k lɔ. Yïn, ë ŋa bï rɔt jäl mat ke yï? Nyan aca yɔ̈k cï göör tiŋ buɔth bï, go tiŋ göör. Ku tiŋ ë wa cï wo nyin ja wɛ̈l, të ben muɔnyde yɔ̈k thïn, ënë thiök yï mɛn ke moc. Lɛn ben muɔnyde yɔ̈k yïn thiëëk bä muɔc cï thiëëk. Ajɔ ku jala dai. Ku lɛn ben bï de nhom, ka buk jäl a kuɛ̈në. O yïn ke raan puɔl. Yɛn acï yɔ̈k thiëëk guɔ̈r nyan göör. Ku ë yɛn thiakë. Ku bɛ nyan bɛ yɔ̈k yïn kïn a buɔth cï ku path. Tiŋ buɔth bï ku. Go bɛ lɔ muɔnyde yɔ̈k ɛn thiëëk, na ca thiëëk käŋ, ka la dhï yïn cï be bɛ̈n pɛ̈diɛ̈. Go muɔny yï la thïn ku thiëëk. Ë la thiëëk bɛ de thiëëk cök. Nyan ë ku ja thiëëc mɛn, ke yïn ë tök, ë wun bï rɔt looi. Thiëëkë. Nɔŋ mïth ke dëmër yï? Yɛn an ë dieth bɛ̈t. Okay, dhak ade ku nyïïr ka de? Nyïïr dhak aa ŋuan. Ku nyïïr ka ŋuan. Okay, ku nɔŋ yï? Yɛn an ë dieth dhetem. Nyïïr ka de ku nyïïr ka diäk ku dhak ka diäk. Okay, okay. Nyïïr ka rou acï ja gam tɔŋ a. Ku ke dhak cïn ka, acï riɛŋ piny, acïn ke parak tök acï nɔ̈k thïn. Okay. Okay. Jal rin ku luel a, yïn ë ŋa? Yɛn an ë cɔl Adut Marial. An ë nyan Kök tɔŋ Pacuɛɛr, Kök Majaŋ Malok. Kök Majaŋ Malok. Tɔŋ Pacuɛɛr. Tɔŋ Pacuɛɛr. Yen wun mïth kan acï man anhiäk acï lueel ania. Ke cɔl Majöŋ Bor Deŋ, në mony cï wo thiaak. Ake kɔc ke thiaak a. Bï mat ke pɛ̈c, cïn mony lɔ ke cɔɔl, thiaak ke ya në wok aköl. Luel wok aköl tiŋ naan tiŋ nyɔɔt. Wok aköl man de tɔ̈ ke wok. Yen wok aköl ke acïn ka thiaak në kek kɔc ke. Yen anɔŋ ruɔ̈n 17 ruɔ̈n, wok ke kaŋ löt. Wok ake kaŋ wït, wok ake wo nyin kaŋ ŋuɛ̈ɛ̈t. Töŋ ye Majöŋ lɔ në wɛ̈t kuai, ke rɔt kaŋ lɔ. Acïn raan man de nyuɛth, ke raan arɛ̈ɛ̈r ka. Be lɔ bɛ̈n ke tɔŋ raan, ku acïn wɛ̈t akäl tök cï rɔt kaŋ lueel, kamda wo man anhiäk. Apiɛth jal ke bï ŋic wäär de wo lan ye wek ket, ye yeŋö mat wek jal wo bï ket, të jal wo mat ba ke raan akoor, ku raan adït. Ye yeŋö jal bï jɔɔk? Ke ya nyiɛc ciɛɛŋ. Nyiɛc ciɛɛŋ ku cï kɔc bɛ̈n, kɔc cï puɔth bɛ̈n röm. Ke ka path abɔ̈ në raan cït kän nhom. Ke nɔŋ nhom päl län den ë nyiɛc tak apath. Ke tɛ̈k alë bï jal gɔl ka path ku jɔl jam mat ku yic. Buk ja wɛ̈ɛ̈t. Tɔ̈ baai de man mi nɔn ket wek ye monyduɔl lueel de ku jɔl a diäär moc kuɔn ku mïth kuɔn ye lueel ade min wäär ket wek ku buk jal a ket. Yen an cï tiŋ cɔɔl ku jal yɔ̈k yïn. Ke diäär ë ba laŋ ke gäk ke puɔ̈de. Yïn ba rëër, ba nyiɛɛr rëër ka ba dït a gɔl ku yiëk yï, cï bï be tem kɔ̈u, ke jam ë ka ca tem kɔ̈u. Yen aca guɔ yök en mën thiɛk ye, cï rɔt nuɛ̈tda. Ba cɔl a mama kuɔn a kuur riɛl ye. Ba cɔl a mama kuɔn a kuur. Agut cï mɛn akëc waar yic, ŋuɔt ë ya cɔl ë rinkä. Ënë can jël athïn ba dït jäl a looi ku yiëk ë. Ku bɛ këdië looi ku yiëk rɛt. Ku bɛ këde looi ku yiëk ë. Kɔc ka cuk jäl a tɛm tueŋ, juku dan, juku dɔm thok. Buk jäl biath ë dan buɔth wok thïn. Kë can kënë lueel, yen ë ca thiëc, a yen ë kënë ë lueel. Wa jäl lɛ̈k ë yïn, wok diäär, wok a dhiëth meth akäl tök path. Të cï dor adu bɛ̈n, bï jäl käŋ ku täc ke muɔnydu yïn a dhiëth meth. Ku pɛ̈i jäl nɔ̈k bɛ̈n ka yï täc ke moc, cïn man ë bɛ bɛ̈n. Röör ka cï wïc bï ke tɔ̈ɔ̈u nhïïm. Mïth juëc aa wïc bï ke dhiëëth, ku diäär muɔɔc awïc bï päl piny. Mïth wan cuk ke dhiëëth mɛn, nɔmɔ la diäär muɔɔc looi, ayok thiëëc ëlɔ, yök yök. Nyan cɔl Akɔ̈ɔ̈c acï tɔc ku yäth ku luel, ku yïn cï yäth Amerika, ku kɔc Amerika acie bër. Yïn ba cïn tik. Go gam. Ku muɔnyden yök lɔ baai ba la thiëëk. Go muɔnyde bɛ̈n. Cï thiëëk mɛn, cï bɛ̈r cök. Cï bɛ̈r cök ënɔkɔ̈ɔ̈r. Mantha wok abï a gam, ku wo puɔth de buk lɔ̈ɔ̈th ë cï gör muɔnydu tik. Ba bï miëthkuɔn bï dït kë bɛ̈n, ke dhiɛl ke mïth path. Yen ënë kë cuk luɔɔk diäär muɔɔc cɔk këpath. Diäär muɔɔc apath arëët, cän muɔɔc jɛ dhiëth mïth juëc arëët. Ku wok diäär, wok adhiëth ë akäl tök. Makɔ̈u, ë tök path en ë dhiëth. Ku moc adhiëth mïth ka dhiëc makɔ̈u, akäl tök. Okay, now, man, min war kit wek tɔ̈ baai de ye kɔc piɔ̈th miɛt wek, wala ye kɔc, lan wɔ kɔc ka ɣer mɛn, diɛt kuɔn ayuk ke piŋ wɔ piɔ̈th miɛt. Ku nɔŋ kɔc baai tɛn, agaar bɛ̈n ku kɔc kun culture. Ku ye wɔ puɔth en min jɔ wok aket. Kɔc thiääk kɔ̈k ke jiran kua. Diäär akëc be bɛ̈n puɔ̈l. Ku diäär kɔ̈k acï röör kɛn a jɔt diäär. Wek raan tik la jɔt, ku jiɛm tik kënë ca jɔt, piɛn kënë ca bɛ̈ɛ̈i wet, ke moc jul la thïn ke thiaak. Yen wɔ acï röt looi en thukul ë muɔc, kekë diäär, acuk gɔ̈t. En ë thukul tɔ̈u thïn mɛn, anɔŋ tiŋ ye kanhom ka jäl a thiëc, e dhiëth yïdï. E dhiëth yïdï. Na nɔŋ kɔc kɛ̈k ye ka luel diëc ke Akon ku jɔl Adut. Na nɔŋ kɔc kɛ̈k ka luel diëc ke diäär ma jök bï kɔc ke bɛ̈n thiëc. Bï ke bï jam. Ye kun tëër ke miëth en e ke tëër ka en ke thiɔ̈k en tëër. En e cok e looi puɔl e. Ku yen ya wai puɔ̈th miɛt, na dik yïn, yïn cu dac piŋ, yïn cu gɔ̈ɔ̈r, yïn cu lec mɛn, na ye miɛt ë tɔ̈ thïn. Yïn bï cath ë puɔl gup, ku ba wo bɛ ala tak lɔŋ tuur. Na ye mïthkë, acuk nhiaar röt tëde, ya cïn mïthkuan ke dhiëthku, aa kek adï wo kac cök baai. Bï wo bɛ tɛ̈n, aba wo jɔ bɛ̈n a gɔ̈ɔ̈r ënɔŋ kek. Acuk nhiaar röt ya. Ee, yen apiɛth wek kɔn daai, këduön kaar ke, kë piɔ̈ɔ̈th, kë yen, yan kë kan ca jam. Ee cieŋ. Anaŋ kë piɛth ca bï yök agaar ë nïn can ke rëër. Anaŋ thura de ca dɔm ë tïtï nhiaar mïth ke mony tök. Aa cath ke ŋuan ku wën ë mänhëden ku ka ye wɛ̈t ke diäär wääc ëbɛ̈n. Aca ke yök tëthiä, I will go and write a story about it. So, kë yen ye piööc wek Jiëŋ, agut wän aköl ya wɔ cï lɔɔr kan yo, weny ë naŋ nyan thiin cï kuac ku ke looi yande. Piathde, cieŋ aye piööc. Yïn Jiëŋ de tɔ̈ pei, ku kë thiekïc, tëna wok man, wek kɔc piŋ, wɔ generation dɛn man yïn mama. Rem dɛn we, wɔ ŋuɛt rɔ nyin. Aca ke thiaak ke diäär ke rɔ ke cie, ake cie yï dhic. Ee ke yïn col luk ku ruu luk. Ke yïn luk kɔc. Yï tɔ̈ dhurup. Ke yï tɔ̈ dhurup ya, yï tak dhadu yï ba dhuk ba, man ba kɔc la yök, acï ke nïm yup. Ka ba ke la yök ke mal pol na nɔŋ yï diäär kɔ̈k lɔ ka jal waar, ku kënë acɔl kënë mama. Aca kan yök ke lɔ në naŋ daai dït, agar ya Australia. Naŋ daai dït cï lɔ ke moc diäär moc ke. A wun ke jal tiɛŋ moc de cɔl luel mama ca lɔ baai. Ku ke dhiɔp, go jal diaŋ nɔm. Ke daai dït cï dhiɔp anaŋ man. Go lɔ ke tiɛŋ miacde. Go lɔ tiɛŋ moc du ye cɔl mama, cï lɔ nu. Go lɔ yen ke bï wɔ baai. Wɔ tɔ̈ wɔ dhetem. Ku yen ke wɔ bɛ̈ɛ̈i baai. So ayuku cɔl a mama. So ë bï ba kököl duön ba lueel ku bï kɔc piŋ, ku ba jäl a diɛt yic, ba diɛt kuɔn cï kɔc ke piŋ ëbɛ̈n. Jal a kë duön jak gɔl. An, jal kamar wɛl nyin ke. Na tɔ̈ jan agut dɔŋ ma gut thɔn, yan agut ayan ma per bor. Jan lueel gam dhaŋ aman cɔl ma wɛr. Pa daŋ ic ma lan ma lual ma jök, ayan aca näk aguɔ̈c, ca näk ric, ayan aca thäär aguɔ̈c. Bagande tɔ̈ wën anyuɔɔn, ye kuɛn cɔl ma luɔŋ. An apath ba jam ke wën anyuɔɔn, aman cɔl ma luɔŋ. An gör bäny thɛɛr, tɔŋ bän ma puɔ̈r ba lec buɔl, ë woŋ. Ana tɔ̈ jan agut dɔŋ ma gut thɔn, yan agut ayan ma per bor. Jan lueel gam dhaŋ aman cɔl ma wɛr. Pa daŋ ic ma lan ma lual ma jök, yan aca näk aguɔ̈c, ca näk ric, ayan aca thäär aguɔ̈c. Bagande tɔ̈ wën anyuɔɔn, ye kuɛn cɔl ma luɔŋ. An apath ba jam ke wën anyuɔɔn, aman cɔl ma luɔŋ. An gör bäny thɛɛr, tɔŋ bän ma puɔ̈r ba lec buɔl, ë woŋ. Na tɔ̈ jan agut dɔŋ ma gut thɔn, yan agut ayan ma per bor. Jan lueel gam dhaŋ aman cɔl ma wɛr. pädhaŋic, malan malual majök. Yɛn acä näk aguɔ̈c, cä näk ric, ayɛn acä thäär aguɔ̈c. Awi yɛn agut de thäär jiɛɛr tɔŋ, cä muɔɔr amathul gut de, ku na mathul cɔl Matur, aguɔ̈t de na mabɔ̈r ë diŋ, muɔɔr ë diŋ aköl. Marial Nyai tɔŋ pan bɔ̈r ë deŋ, ka pan Makuën ruɛn, amur ë nyak dhiau, ke jam dït ë yɛn cï thiak ke Nyai Mabil, ɛn Nyai Mabiɛl cän dië. Agut de thäär jiɛɛr tɔŋ, cä muɔɔr amathul gut de, ku na mathul cɔl Matur, aguɔ̈t de na mabɔ̈r ë diŋ, muɔɔr ë diŋ aköl. Marial Nyai tɔŋ pan bɔ̈r ë deŋ, ka pan Makuën ruɛn, amur ë nyak dhiau, ke jam dït ë yɛn cï thiak ke Nyai Mabil, ɛn Nyai Mabiɛl cän dië. Agut de thäär jiɛɛr tɔŋ, ba muɔɔr amathul gut de, ku na mathul cɔl Matur, aguɔ̈t de na mabɔ̈r ë diŋ, muɔɔr ë diŋ aköl. Marial Nyai tɔŋ pan bɔ̈r ë deŋ, ka pan Makuën ruɛn, amur ë nyak dhiau, ke jam dït ë yɛn cï thiak ke Nyai Mabil, ɛn Nyai Mabiɛl cän dië. Yar amer maŋeth anak, yɛn gut ɣöŋ bɛ̈ŋ, ku yar pan Matur acä guɔ̈t dale. Ilom tɔŋ nɔŋ Macut, kuan gut ayɛn ë, kuan gut ayɛn ë Maper Bor guɔ̈t ɣöŋ amer yak. Yar amer maŋeth anak, yɛn thär ɣöŋ bɛ̈ŋ, ku yar pan Matur acä näk ale. Ilom tɔŋ nɔŋ Macut, kuan gut ayɛn ë, kuan gut ayɛn ë Maper Bor guɔ̈t ɣöŋ amer yak. Yar amer maŋeth anak, yɛn gut ɣöŋ bɛ̈ŋ, ku yar pan Matur acä näk ale. Ilom tɔŋ nɔŋ Macut, kuan gut ayɛn ë, kuan gut ayɛn ë Maper Bor guɔ̈t ɣöŋ amer yak. Yar amer maŋeth anak, yɛn thär ɣöŋ bɛ̈ŋ, ku yar pan Matur acä guɔ̈t dale. Ilom tɔŋ nɔŋ Macut, kuan gut ayɛn ë, kuan gut ayɛn ë Maper Bor guɔ̈t ɣöŋ amer yak. Yɛn ë tiŋ gɔl dït anhiaar, ba rɛ̈n weth pandië, gɔl ë nyituŋ. Yïn mäth Maper wɛ̈ŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Anhiaar ba ya tiŋ gɔl dït agɔ̈ɔ̈r, ba rɛ̈n weth pandië, gɔl ë nyituŋ. Majöŋ Maper wɛ̈ŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Yɛn ë tiŋ gɔl dït anhiaar, cä rɛ̈n weth pandië, gɔl ë nyituŋ. Yïn mäth Maper wɛ̈ŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Aluɛɛl ba ya tiŋ gɔl dït anhiaar, ba rɛ̈n weth pandië, gɔl ë nyituŋ. Yïn mäth Maper wɛ̈ŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Yɛn ë tiŋ gɔl dït anhiaar, cä rɛ̈n weth pandië, gɔl ë nyituŋ. Yïn mäth Maper wɛ̈ŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Anhiaar ba ya tiŋ gɔl dït agɔ̈ɔ̈r, ba rɛ̈n weth pandië, gɔl ë nyituŋ. Majöŋ Maper wɛ̈ŋdu ka näk ke cï kaŋ puɔl. Thɔn. Thɔn ɣaac thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣaac Maduɔ̈ɔ̈l thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ku yïn dem meth Mabɔ̈r thɔn akäl du. Mapuɔ̈r ɣaac thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣaac Maduɔ̈ɔ̈l thɔn bï ɣɔ̈k thöl. An ju cak biɛn Mabɔ̈r thɔn akäl du. Mapuɔ̈r ɣaac thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣaac Maduɔ̈ɔ̈l thɔn bï ɣɔ̈k thöl. An ju cak biɛn Mabɔ̈r thɔn akäl du. Mapuɔ̈r ɣaac thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣaac Maduɔ̈ɔ̈l thɔn bï ɣɔ̈k thöl. An ju cak biɛn Mabɔ̈r thɔn akäl du. Mapuɔ̈r ɣaac thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣaac Maduɔ̈ɔ̈l thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ku yïn dem meth Mabɔ̈r thɔn akäl du. Mapuɔ̈r ɣaac thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣaac Maduɔ̈ɔ̈l thɔn bï ɣɔ̈k thöl. An ju cak biɛn Mabɔ̈r thɔn akäl du. Mapuɔ̈r ɣaac thɔn ë pan ë kɔ̈l, ɣaac Maduɔ̈ɔ̈l thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ka yïn dem meth Mabɔ̈r thɔn akäl du. Duk tɛ̈ wïc yïn nhom kënë but de jam, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayɔ duk tɛ̈ wïc yïn nhom tɛ̈n but de luɔp, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk tɛ̈ wïc yïn nhom kënë but de wït, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayɔ duk tɛ̈ wïc yïn nhom tɛ̈n but de jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk tɛ̈ wïc yïn nhom kënë but de jam, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayɔ duk tɛ̈ wïc yïn nhom tɛ̈n but de jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ku jäl bɛ̈n Marialdiɛn pïth ë käu ɣaac yar. Ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈. Jäl bɛ̈n Marialdiɛn pïth ë käu ɣaac yar. Ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈. Jäl bɛ̈n Marialdiɛn pïth ë käu ɣaac yar. Ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈. Jäl bɛ̈n Marialdiɛn pïth ë käu ɣaac yar. Ɣaac nya, Marɔ̈l anhiäk Matur muɔr adɔ̈. Duk tɛ̈ wïc yïn nhom kënë but de jam, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayɔ duk tɛ̈ wïc yïn nhom tɛ̈n but de luɔp, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk tɛ̈ wïc yïn nhom kënë but de wït, tiɛŋ ke diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ayɔ duk tɛ̈ wïc yïn nhom tɛ̈n but de jam, ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ku jäl bɛ̈n Marialdiɛn pïth ë käu ɣaac yar. Ɣaac nya, Marol anhiaŋ matur muɔr adɔl. Jal bɛ̈n Marial diën pïth kɔ̈u. Ë acï yɔn ɣac nya. Marol anhiaŋ matur muɔr adɔl. Yar muɔc acï looi ke raac kuën ë kënë cieŋ. Ajal luel manh ë të muɔc diɛk aja cam ya dal. Ai rɔt dï në dɔŋ kï thok. Atiɛŋ ke yen moc kënë wär. Ka gem baai ëbɛ̈n ka yï tïŋ ka yor baai kä. Diäär muɔc acï looi ye tiɛɛl kuëdë kënë cieŋ. Aja luel manh ë të muɔc diɛk aja cam ya dal. Ai rɔt dï në dɔŋ kï thok. Atiɛŋ ka yen moc kënë wär. Ka gem baai ëbɛ̈n ka yï tïŋ ka yor baai kä. Diäär muɔc acï looi ke raac kuën ë kënë cieŋ. Aja luel manh ë të muɔc diɛk aja cam ya dal. Ai rɔt dï në dɔŋ kï thok. Atiɛŋ ka yen moc kënë wär. Agem baai ëbɛ̈n ka yï tïŋ ka yor baai kä rëtuc. Moc yen ë kä rëtuc yen acän en en yor käläŋ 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 ku yïn tik yïn cie yor. Nyarë dɔŋ kï thok. Nyarë dɔŋ kï dɛn thok. Cɔk arït ŋɛk arït ariɛl de ku ler kälaŋde ku nyarë dɔŋ kï thok. Yïn nyan pën moc yïn nyarë dɔŋ kï thok. Na en mɛn wek a. Bï ca kä deet yic makɔ̈u en kë ya lueel. Kï kɔn them yic da, täu tim muɔcdu ɣöt alaŋ tök käläŋ. Ku jɔ tëc ke ye ku bɛr yɔ̈ɔ̈k bɛr nuɔ̈th thiic cï döŋ ke yen ke tiɛm. Ɛn cï bï wek dhiëth man tök path. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë ma kɔl ë malok, ai yar ma nyaŋ thɔn ë thɔn ë yar ma jök. Thɔn ë bï tɔ̈ ma kë bï bɛ tɛr ma bɔ̈, thɔn ë tɔ̈ ma yɔm riak kë kɛ. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë ma kɔl ë malok, ai yar ma nyaŋ thɔn ë thɔn ë yar ma jök. Ka jaka tɔ̈ ma kë bï bɛ tɛr ma bɔ̈, thɔn tɔ̈ ma yɔm riak kë kɛ. Thɔn ë riɛl dï thɔn ë ma kɔl ë malok, ai yar ma nyaŋ thɔn ë thɔn ë yar ma jök. Ka jaka tɔ̈ ma kë bï bɛ tɛr ma bɔ̈, diɛ tɔ̈ ma yɔm riak kë kɛŋ. Bï thɔn keŋ cï ba moc ye keŋ. Yöŋ yen moc keŋ. Aja ruɔk ke nïm keŋ. Yöŋ yen moc keŋ. Të nɔŋ këden thin cï lueth guöp ka dï keŋ. Ba luel diäär ake ka gäk ke kɛ. Now, kënë kë ba looi ke. Kënë jal akukul juɛ̈r kɔc da kërem ye thɔn. Ye yöŋ cï thon ku yende. Yöŋ ye thɔn no, thir thon, thir kë tik wala yöŋ yï dek thon. Thɔn, ŋun ko bɛ̈ɛ̈de. Ana ke, ana ke cï loc dɛ. Thɔn. Thɔn, iye thɔn dan dït wɔny muɔnyda. Ene thɔn dï kɔc ɣɔ̈k, ɣɔc tɔŋ thiith ko ka thua. Na ni acï thɔn ja ɣɔc, kï yen thɔn dï yen akor. Acï rɔt ja luɔr. Ka jɔ röl bï jɔ kuur. Oi, oi, ba jɔ muk path bï wong la thap yïth alë. Wa cï jal dam kuöl piny, cï dut kuöl acï mac piny. Wën na bï kuöl jam, jam ka bï thök kën kënë ku yan acïn të ban dɛ bɛ yök thïn. Ënë can ë jɔ yɔ̈k yïn mur ë cie thök. Na dɛɛukë, cie yïn bï ke bɛ yiëth, ku wën wään cïn bï dhiɔp. En moc ëmën të cï këden ë thök bä bɛ̈n nhom cuat ë cï mën ë ma jɔk. Ka jɔn mɛnhde ku yöŋ. Yöŋ. Yen ë la rɔm en mur wun, ku wun en ë raan ë ɣööc ë kakë, ku yen ë wun en ë wään en ë dhiëthë. Ku acï nyin guɔ pɛl ë jan ë la diäär wä ka la yiëth. Ke yen ka näk. Ku yen anɔŋ diäärke, guɔ yöm mur ë cie thök. Akäl du kɔŋ ŋoot. Rɛ̈ɛ̈rë, yïn de bï kak bɛ yiëth. Bagda. Now, të nu jiëŋ, jiëŋ ë diɛt kon piŋ. Cï raan cï bï kan yɔ̈k kul tök, wek. Cieŋdun awäc cï cieŋda duɔ̈kkë kɔc piööc ë kakë, nɔn raan cï ka lueel. Yen awäc cï cɔl tɛ̈n ë kan yic, bä ku jɔku ket, na jɔku lööny dhël tɛ̈n, buk ŋic rɔk thok tɛ̈n, ë kan tënɔŋ ë tɔ̈ɔ̈r abï athïn. Ë tik en cɔl athïn. Ku jɔl a yöök yïn. Göldun ë, en tiŋ ë, jöt ë. Acï lɛ̈k arɔk thok tɛ̈n, jam göldun ë, nɔŋ kɔc nhiaar ë, ke bï nhiaar. Eŋuin ba jal kuec diäär yiëth, kuec cïn ke be lëk röör. Na ke röör ë jaŋ acïn kärɛc tök ke gup. Wɛl lëk ë yɛn yïn, ka ba bɛ̈ɛ̈r ke yï kuöc. Yɛn, cïn kë nyiɛc tɔ̈ röör gup. Moc yen ë yï thiak mäl de. Ku yen anɔŋ cien mäl ben ë diëc. Ku anɔŋ ŋic mäl bï ben ë dhiëth ë mïth juëc. Ku yïn ben jam lɔ tiŋda, ka cï päl en moc bï la dhiëth panë. Kïn ë gɛ̈l yï nhom bï ba bɛ̈ɛ̈r ë kädï. Ku acie kë ye gede cä en cul. Ba jäl ala kuany ëtök. Ë gede cä en cul, ë yuëc na, kë yan ë dhuɔ̈k ë kën amɛn. Wo wa jɔ kɛ̈k thïn ku jɔ wo yäth ganuni. Bï yen këden jäl ala lueel, kë ye lɔ kueen röör gup, yan cïn kë nyiɛc röör gup. Ku yen anɔŋ kë nyiɛc röör gup, en can ë dhuɔ̈k këdiën, na jul a maŋ ye ku luɔn ka jɔ ku thɔ̈r wo ye. Jɔ wo yäth ganun tënë, bï yen këde jäl lueel, kë ye nhiaar moc gup arëët. Ku cul acie kueen ë cä ya, ba jäl an piny aba ku lɔ cuat. Tiŋdït ba nɔŋ mïth ke, yïn kë nɔŋ bɛ̈t, tiŋdït nɔŋ mïth ke dï? Tiŋdït ë dhiëth dhoŋuan. Ë dhoŋuan. Ku na tiŋ rou. Ku tiŋ tɛ̈ pei, ë dhiëth dhoŋuan ya. Ku yɛn, an ë dhiëth bɛ̈t. Athiɛɛi duɔ̈n, ku dhetem. Ku tiŋ, a jɔ lɔ̈k ë lɔ. A jɔ wäth kɛl acien. Ë man akɔ̈r. Bï raan kënë raan ala guɔ̈r kënë raan. Bï raan kënë raan ala guɔ̈r kënë raan. Yen man ë tiŋdït tueŋ, në ku leec. Cï woi ka ŋiɛc cök piny, jiɛm kän, ake rëër käŋ, ake rëër käŋ, en manager ë wo pɔ̈c. Nhialic ke we. Alɛɛc da, yo, ku gäm ba piny ja, dït. Okay, na, ku ba ja lɛ̈k Kɔl. Ai, ye luel la ku nɔŋ tïŋ dhïc, ye nɔŋ dït. Naŋ diäk. Ku cï lɔ cïŋ duɔ̈n ë cak ŋoot ke thɛɛr. Ë meth, eh? Yen alɔ̈k dït puɔ̈u kan, yen acuk luɔny yeth buk kaŋ päl, ë bï puɔ̈u thök thïn. Ku buk bɛ̈n. Yen, so, na yen le, na le looi këde, le ka, looi. Baai në bï a thiëc, baai ku acï bï bɛn a thiëc, wok. Ku jɔl a moc ku wok bït pa. Ka bï cï thiëc ë kun däk. Ku yak kɔɔr mony duɔ̈n naŋ diäär kɔ̈k, eh? Agör ku arët. Agör ku arët. Bï kɔ̈k mar. Na, thiɔ̈k. Na, acï thiɔ̈k bë, yen, jɔ cïn thiɔ̈k. Juak ku yï guɔ. Na la këden ë thök path. Ke meth ajul lony. Ha? Mabor tɔ̈. Ë kë miäk jam. Oh, mabor tɔ̈, de jam. Ku bɔ tɔ̈n e jalɔ. Yen amat, yo. Ha? Okay, yo, ku ba lɛ̈k kɔc, lanu nyan mony duɔ̈n abï piɔ̈u miɛt arët. Nyan nɔŋ ku ba lɛ̈k, Agar tɔ̈ ɣer ke kɔc anɔŋ, because të wär ë wek këde nɔŋ kɔc cï piɔ̈ɔ̈th dhil miɛt, nɔŋ kɔc cï piɔ̈ɔ̈th dhil miɛt, we leec ku ka nɔŋ kɔc. Cïmën, how many people are watching? Nyic man kɔc woi yïn? Ku kɔc woi wek mɛn, we woi raan 200, kek. Mɛn? Ë man jiɛɛm wek. Raan 200 at daai mɛn. 250, so yïn wec ya rin tueny number 2. Wek kade, kala, nyuɔ̈th ke raan ŋa kɔndït ka, nyuɔ̈th ke raan ŋa kɔndït ka. Okay. Okay. Wa tɔ̈ raŋ nɔŋ we kɔc, we Agar tɔ̈ we thïn. Kë path arë. So now, yeah. Bye, bye. Now, ke, Molen, jabe. So ke ba we kɔc daai ku kamera ba we, we ran culture ma, benan ke bë luel. Ku yen abule. Wok ë cath wën, wok ë cath wäär ke ba ë buk bï neem, because wën yï cɛn kɛn journalist. Ke ba, aye ku luel a Lake State ya naŋ dɔ̈ɔ̈r. Wok kɔc tɔ̈ aɣeer acie rɔt dac piŋ kɔ̈k adhiɛc ke riɔ̈c. Wok jäl wäär ba bɛ̈n. Nyiɛckë na ca bɛ̈n, ɛn cie mony Agaar, ku ɛn cie mony Yirol, ku ɛn, ka nyiɛckë, ku ɛn cï cath ëtök röör, ka ɛn cï kuath ë jiëc. Ba ë naŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Wok ë cath wakɔ̈u. Agut wën akɔ̈u, Rumbek tën ɛn cath ëtök. Ba lɔ, ku acath wɔ diäk tën abuk lɔ cam ager gum. So ba ë naŋ dɔ̈ɔ̈r, akï kë tɔ̈ yïn Agaar dɛ tɔ̈ tëdë pei. Kë kɔɔr ba jal looi, ë ba culture duɔ̈n ba ca nyic piny nɔm, kë piɛth a, ka piɛth a tɔ̈ baai tën. Ba kɔɔr bï ke piŋ. Cïmën raŋ kë tɔ̈ wok ë nɔm ku piath ë de tënë, ë akököl. Akököl ë köldä, ya cie këden ke pɛ̈i ke kɔ̈k ke Rumbek Center. Akökölden. Yen ka yan ke dhil bï kɔɔr kɔc ke ya ba, acie ber akököl paanden ke pɛ̈i mɛn. Ë yak raga. Kënë baai. So, raan thïn a lui kek supported ke kɔc ke culture. Kënë maktamden. Ku na wäär ku yï wän meya, gokï luɛk ka kɔc culture tɔ̈. So, ë na nɔŋ wɛ̈t ba, ben wek ka supported mia. Ke ba ke supported, gokï ka cieŋ Agaar ku yen Pakam ku yen Gok. Kë bɛ̈n nhial medan ɣöt ya piɛth thɔ̈t tën acie këde tɔ̈, cie këdït ca tïŋ. Na bï thïn Mabor ku Agaar, ku yen Pakam, ku yen Yirol tɔ̈, ku jɔl a Bor tɔ̈ rɛ̈ɛ̈r baai tën ke mi, kɔc aa diɛɛr abï kɔc piɔ̈th miɛt. So, lueel rin ku, ku na wɛ̈t ba, cua. Jal bïn kɔŋ cä lec, cï bɛ̈n akäl, ku bä ram kɔ̈u. Yɛn tiɛŋ cä jɔt yic Makur. Ni cï nyuc bä na tɔŋ ram. En, dan tuŋ buk lec, gabna muk paak. Cä rin piny bɛ. Yan ka cä lɛc ka dom mɔn in lɔn wɛ. Wɛ thïn na macakël, mi cï tak la, yï lan de, yï ni beket. Yï tin, ë lan de mu wɛ̈ku. Yï kan set, mu tak nɔ. Jam kë wok cï ba naŋ dɔ̈ɔ̈r ka läŋ thïn. That. Ŋɔr nɔŋ den tak rɛn cï Nhialic ye talent. Ka jɔ bɛ̈n ku jɔ talent de jɔ nyuɔ̈th baai. Kë ye mɛlɛ we. Ake ba rɔ juiir in bï dhuk cän bï kɔ̈k ke yï piŋ alɔ kɔ̈k live. Kë ye mɛlɛ we. Ni jak den cïn kɔ̈k. Ri mi ka cɛl kɔ̈k amak ke muk cök. Mak ka bɛ̈n. Ku min kï cä looi tɛ̈n akäl. One of the good thing that, ku köl cï looi tɛ̈n man cï bï maar. Bï döŋ. Riɛn tiɛŋ cä jɔt yic Makur. Jɔt yic Makur. Jɔt yic Makur. Jɔt yic Makur kɔ̈k. Madhur bï yic. Ba me lan gok. Ran, okay. Ye ran ka juang wala ye. Ka jero. Okay. Okay. Ye ka kwanga. Ka cin ka ban dama kal. Ye ko mi ko bi ka ba tin dama da. Ka kan ko an ke ga ke kon ti lo. Kena le yo gere. Ban ti ban pa. Ko kwanga. Ak ji do ma. Cï ma cha ga cï jo mor wa jal jan. Yi ga ga mura lu ga. Tɔ lɔŋ den Pakam ku. Ëm diɛt ke cil an ke piŋ. Thiär thiɔk kë, diɛt kan cil an ke piŋ daman wɛɛr. Ku jam thiok cï ba cël nep. Ku cɔl ku ba tɛ̈n man, ku nyuc kɔc tɛ̈n bï bɛ̈n ket kɔc nïm. Tɛ̈nda goor jäl cï puɔ̈k guɔ miac. Ala ku ber ba bɛ̈n ë ber ba nhial ë cieŋ. Dɔɔr kan, ënë ke piath ke jɔl dɔɔr baai. Bï dɔɔr tɔ̈, kɔ̈k bï kɔc muɔ̈th nïm ai ke bɛ̈n tïŋ baai. Wek baai wa ca lec. Daai daai wek. Ku kɔc ka yek mak ke support. Mak ke support mi talent dɛn. Kan nhiam bï naŋ kony ke gup. Na pälkï ke mɛn tɛ̈k dek cïn kuny kë röt. Na luk ke support kënë pɛ̈i den, bï na kuny kë röt. Bï diɛt kën gut in particular. Bï diɛt kën gut. Ye wɛ̈t cï lueel we kɔ, yïn Agar tɔ̈ tëdë pei, ku yïn Pakam de tɔ̈. Ku yïn Bor de nɔm piɔ̈u kony ya. Diɛt kën ca ke gut, diɛt kën ë din wäär ca la nhiaar. Anɔŋ diäär cï la thiik wäär, ku ka ɣer ŋɛt tiŋ de gɔn kök, ku ye din den ë tɛ̈ɛ̈u. Tiɛŋ muɔc de dɔm kök, yen ke puɔth. Ba na nɔŋ level of support ba gam, ca ke telephone ken ku cï raan we guɔ a yök. Taŋ kɔk Australia, akɔl atɔ̈ tëtï, man yen nyan den. Cï bɛ̈n? Cï bɛ̈n atɔ̈ tɛ̈n. Akɔl bɛ̈n? Akɔl. Cï bɛ̈n. Tiŋ dït, cï man ë ku thiaŋ nyandu. Yöŋ yök tiŋ thiinë, ba yök, yöŋ yök tiŋ dït. Ku ye ŋa ye looi? Ya bɛ̈n. Ë Marial ke thic, ya. Piath diäär muɔc. Diäär muɔc apath arëëdï. Ku yen piath. A wek röör wek acï wo yiëk mal. Cän ka tɔ̈ wei tënë nɔm wei yïn naŋ meth buɔt. Ka cïn tiŋ yïn naŋ meth buɔt. Kë ye apiath diäär muɔc. Manh tim muɔcdu, të min mïth kuan kä, aye rɔm aduäŋ tök, ku aye rueth amiäny tök, acïn manh la rueth tëde tök. Ku nɔŋ kë yök manh mandë, acï kɔn wëndë bɛ la cɔl, ka jɔt manh man ë yeth, bï jäl kekë ye, bï thuɔ̈ny kekë ye. Ë piath diäär muɔc kënë. Diäär muɔc, le yï röŋ ke mony nyandu, të min jɔt Makur, ku jɔt nyan në tiŋ jɔt thut. Kan jɔl a jam, nɔŋ kueer en kɔc röt da jäl, yök mɛn ba da cam. Kueer cɔl telepun. Cï bɛ tɛ̈n, ë kueer pïïr kɔc. Ku jäl, të min mandiën, ku jäl yɔ̈ɔ̈k në thip. Ë thoŋ cï jɔ bɛ̈n tɔŋ wek tuɛny, ë thoŋ de cɔl në thip. Ɣɔn thɛɛr ɣɔn ë luel mony nyan dië, ku mɛn, ë jɔ luel në thip. Në thip. Nɔŋ kë cï tök aguɔp arëëdï. Ka la ke thuny kɛn manh tim muɔcdu. Bï thuɔ̈ny path, path, bï lɔ, bï la yök. Bï këdu bɛ̈n, kë gör yamdu bɛ̈n, bï manh tim muɔcdu bï yiëk yic. Raan wën nyandu kënë ya. Piath de diäär muɔc kënë. Kë tɔ̈ diäär muɔc kënë, kë path thïn. Ana nhiaar diäär muɔc, gör a diäär muɔc ku. Të nɔŋ en kë bɔ̈, kë ye bɛ̈n rak dac mɛn, ë rɛn pan akɔ̈u, jɔ bɛ̈n yök aköl ke ɣöt, cï këda thal buk thar. Wo pɛ̈i. Ë piath diäär muɔc kënë. Ë piath diäär muɔc. Diäär muɔc apath arëët, nɔn rɛn ye man ba cök. Abï Nhialic ya thiëëc, ku kë ye tak nhiam de. Wo ka nhiaar diäär muɔc, gut miëth kua. Yïn manhdu, bï ya lɔ diäär muɔc, ku yɔ̈ɔ̈k yïn. Du nyuc path, yɔ̈ɔ̈k muɔcdu bï thiëëk. Bar, na yen madam. Bar mama, bar, ma na du yen wedu. Bar du wedu nyeng we. Na yin ni ba yin ti diet wa. Ko ting wene ting tan no pe na yi ga ti. Ba nyuɔ̈c tɛ̈n mama. Yin, ama ba. Gudu ti ne gor chan ba en ko ti ne we ti te. Ka ti, ka ba yi kene ti. Ti ne pa ti. Ë cï nyic cieŋ, të nɔŋ en kë cï, luel rin kënë ku la ku looi. Ma të wɛ̈th ye. Ku yïn nïn anɔŋ käŋ. Ku man në tim muɔcdu ye tiŋ dït tueŋ. Kɔŋ ka, ku kë ba ke gäm ë. Ben ke kaŋ thiëëk, en tiŋ dït, abï la nyic la dïk yïn tiŋ ciëën, ë kun ba cam. Bï kɔc aa diɛɛr röt. Tiŋ dït adiɛɛr wek, ku tiŋ dït bï bɛ diɛɛr wek kɔc të ciëën. Ku ka cie ke nhïm rɛk. Mama bɛ riɛl. Mama kɔɔr rin ku luel ku ba mat të we, yeah, ba wedu. Ade cɔl Lura Madit, Madit Riak Anyer, Rumbek Center, tɛ̈n tɔŋ nïm kɔc cɔl Pandiram. Ku, yeah, ben ruai ka. Ada ne tiŋ Panyara ne cɔl Emmanuel, tun mu ke tɔŋ pa bra, ba Pandir Palej. Ya Anyer, Rumbek Center tɛ̈n. Diɛɛr muɔc ke yen piath ye nyandu ku thiak. Cïmën nyande yen ku thiak. Ku tiŋ thiökë, ku jɔl ë riik. Luel ë wëdic. Wëdic bï jɔ kuen na ke diäär ke thiak. Ku cï wok ŋa buɔt karë ke ka jël ke buɔt. Nɔŋ nɔɔk yï mïthken cï kur. Kë cak guɔ dït kë. Wöŋdun, wöŋdun ë thadïn thal. Wöŋden en thal en yen. Ye ke wöŋ mac cien mac en. Cien mac. Aywa, ariɛŋde yen yen. Wëdï de tök en tiŋ miacdu. Alë ku ler ke 12, 13, ku yïn cï bï jam. En tiŋ. Aka ke tiŋ thiin. Aka tiŋ thiin. Yen ë cök tiŋ thiin ya. Të bï nyande bɛ̈t en bɛ̈n, bï bɛ thiak. Ka nɔŋ wën bï jɔ tääu kam ë jëtɛ̈ɛ̈n. Abï jɔ yiëk wai. Të thiëk en ke tiŋ thiin ë rëër ë wënde tɔ̈ muɔnyde. Apuɔth diäär muɔc arëët. Because diäär muɔc, ë cïn kɔc jam wan wal, nyan awu diäär muɔc apath. Na ku len ë täk luɛl kärac, ku na le ku len yï riik apath arëët. Ye luel, nyan ama diäär muɔc alëŋ ë. Ku nyan ama diäär muɔc apath ë. Apath arëët ku len yï riik, agu yen kärac arëët ku len muɔc täk luɛl nyan ama. Dini cï këdï cïn wan kɛ. Ë piɛŋ wan ai mathin ko. So, diäär muɔc en cï rɛɛc ëmɛn. Yöŋ cï, yöŋ, ba jal mat, yöŋ rɛɛcde, rɛɛcde ko. Rɛɛcde, të cï wek bän we wac puɔth, we nyïïr wën cï la bɛ̈ɛ̈i, ku këc moc kï we man. Na cɔk aye tɔm piɛc tök ku kɔŋ tääu piny bak piŋ wedhie, ku tɛ̈p we. Ŋɛk kuel këde ku kuel ŋɛk. Kuel ŋɛk këde ku kuel ŋɛk këde ka jam, ka tiŋ a jam, ye tiŋ en nhiɛɛr moc. Lakin na tɛ̈ɛ̈u ke piny direct. Ka cï kë. Ke cïn dït en bï cïn kuën ke ke tɔ̈ ke bï yen bï muɔl ke cï cieŋ thïn. Abï ja bɛn tak. Abï ja bɛn tak diäär cï ke bï naŋ cï dhil bɛn la thuk ku luel ma yïn cï tɔ̈ wei wën. Yen aköl ë diäär muɔc ë rɛɛc ë kënë. Lakin na tɛ̈ɛ̈u ke piny, ka cï raan dak kuɔɔr. Raan kɔc kɛ̈ɛ̈k ë ya moc. Okay. Juëër ë kën, juëër raan. Kë ye moc kɔc kɛ̈ɛ̈k. Ë bï la nin pan tiŋ. Na ye nhiäk, le bɛ̈n pan tiŋ dït, ku bɔ̈ cï nyin cɔt, cï nyin rac. Ku ke ke wec käŋ. Ke wec käŋ, ke wok akï puɔ̈th bɛ̈n ye ke ja ke nyan ë nhiɛɛr ku mɛn, ke tɔŋ acï thɔ̈r. Cïn tëde. Yen en lakin anɔŋ diäär, yen ë min kek mɛn. Acï lui në kueer moc. Acï lui kueer moc. Ye moc tak. Mɛn. Ë pïïrden. Pïïrden, but më thiëëk ë benefit de cï jɔ nyic, wan ë kuc diäär. Më thiëëk ë cï jɔ nyic. Na dïk diäär juëc, ku dïk thïn juëc, ka ye naŋ ye kë looi në Israel, ka luel ka ka looi. Kë cam kï ka bɔ̈ dït. Cause nyïïr abï thiak kedhie, wät abï thiëëk, wät abï röt looi. Ku na lik, ya tiŋ tök, ke le ku dhiëth mïth ka, bï mïth ka ke tem ka lak ku kɔ̈ɔ̈c. Ku na ye miäk ke wën cï thiëëk diäär juëc, ka bï tony bɛ̈n a juëc, na ye të le wën wun ë moc. Apath ë pam dït ya jam. Apiɛth ku, okay, ku moc ë dhiëth agut run 70, 80. Ku tik ka cï. Ku tik ka cï dhiëth run 70, 40, 40 ke cï. Kɔc. Ciek ëtën. Ku na gël. Ke kun jalo. Hey, bara, okay. Ëmɛn generation dai, wɔ kɔ dupa daman. Aluel ki ku luel mony diɛ atok ka cï raan de tɛk wei. Cï dhith rou, ye këdiɛ. Dhith thok, ye këdiɛ. Piɛth bu tan ŋö cieŋ wɔ man. Ma wet ki ka duk culture chan. Ki era lo tin ya, ki en ka arun mac kadhia. Moc ye we mac, bɛr ka moc mac. Ëmën wok mɛn wo man nhiak wok acï nyic cïn ber wo kuc na di wo wa jam ka path. Ku na be ku löŋ mɛn buk bɛr arac puɔn wun miɛth kua, ku tɛk ka kua ka cï dɛ tɛm bei. Ku cän ku le naŋ dhurup ni ka kuan ku kuɔc tak. Ke yen ka dɛ rɛ lac we. Cän tɛk e kɔc nɔ̈k bï kac ku bï kuɔc cieŋ. Ka nek tɛk abï jäl, bï leny we në kuɛɛr kë ye deet yic. Ku arun mac kedhie. Wek aa moc mac, ber moc we mac wek diäär. Në kë rɔt looi thïn. Man dït, man dït en akɔ̈l. Man. Cï dhiëth ë nyan ë cɔl Diŋ akɔ̈l dït. Ca jɔ yɔ̈ɔ̈k ku jiɛm, an, apuɔc thiaak ku jɔ jam, thiëëk röör cieŋ thïn nyic. Ku luel aa ka kuɔc. Ku yɛn acï dhiëth ya cïn kë tɔ̈ nhom yïk moc anhiar röt ku yïk kun, an, ee rëër path cïn këdiɛ̈n tɔ̈ thïn. Ënë kan, ku jɔl a yöök yïn, kek röör, kïn ke tïŋ. Moc cï jäl ë thïn ku jɔ thiëëk diäär kaŋuan jɔ ke tääu ë nhom. Ajɔ tak, jäl ë thïn ku jäl ë bɛ̈n ke riŋ cuai, bä ku jɔ kuöt köör. Ala ku jɔ jam bäk ëtɛ̈n wek diäär ciëŋkä. Jam bä ku jɔ riŋ tääu bök yic. Jam ku jɔl a tem, jam de cam ke yïn ca tɛ̈m lɔŋ cuai. Cam. Cam ku du bë lɛ̈ŋ nyan. Ke nyan abël a tɛ̈m ë ku jam yïn cam ku du bë lɛ̈ŋ nyan lɛ̈ŋ can yï muɔc kë cuai. Rɛ̈k na cï ke Jakop thou. Ke raan kuɔɔr puɔ̈u wënë, jɔl ala jam nhial. Hey ya, cïn cie raan cɔk nhom na wɛ̈t nɔŋ pïïth ke moc. Ee yɛn anhiɛɛr moc mɛn, aköl daŋ ɣɔn yï wor yïn. Yɛn cï bän a yiëk cuai. Diäär ke jɔ jam cïn cï tɛ̈m ɣodhia. Wä. Ënë kënë cï lɛ̈k yï bɛ̈n, ka lueel ë kënë, kënë cï lɛ̈k, alueel a jul ku muɔ̈r në kueer röör. Ënë wɛ̈t ënë ca dɔm. Can kënë moc tak, moc alëu bï piac thiëk tiŋ cït kän mɛn këlä. Ka ja jam a yïn. Yïn ka nyan, nhiaar arëët. Yïn këlä ënë nyan, ënë ca yiëk ajuëc arëët acï cam. Ënë ca dhiën nïth juëc arëët. Yɛn mɛn, an ju kaŋ tɛɛm pandun. Na wɛ̈ɛ̈r kë bä ku ciëët tiŋ thïn. Na ca manhdiɛ̈ nyuɛth, ka jam bä tëdiɛ̈n bɛ kac käŋ, ke yɛn, ku nɔŋ këdun göör ka bä ja piŋ. Ënë kë lueel. Ku yɛn bä ku ciëët ɣɛn thïn. Yen tiŋ dïïtë, ayök dhiëth kɛn kor, ku akëc bɛ̈n looi në kënë. Can moc ë määr. Ë määr. Të mɛ̈r yïn ë, bä muɔ̈r path, ka lul lut ë cök yïn tiŋ kor path, ku dɔ̈ŋ tiŋ dïït ë roor. Bë lɔ taat thïn tënë. Moc ë määr, të pɛ̈r yïn ë yïn tiŋ kor. Acït akäl thiin puɔc dhiëth, ka jam lɔ të päl ɣɛn këdiɛ̈n ku nyïïr ka ca lɔ ë luöt. Ke tiŋdiɛ̈n abï jäl. Ka jɔt athäny tiŋden thiinë. Bï rɔt jɔ athäny yen, na jul muɔ̈l path yïn tiŋ thiinë. Ke moc amär, bï määr tënë ku nyïïr ka dït bï roor. Ku yen ë riääk baai. Ku yen ë riääk baai, baai cï jäl moc nhial. Ë kueer yic, na cuk röt piŋ käŋ yïn, yïn cï rɔt a piŋ ke tem waydu. Wa cï röt piŋ ëmɛn. Yɛn acï lëu adek cäi pandiɛ̈n. Bä ku athiök yic pande cï tääu tënë. Athiök yic, athiök yic. Ke wec path bï la. Cï wec käŋ, man de wec tu na jɔ ka ɣet ë ke wec. Kala kɔc jɔl puk bï rɛn kënë ja wec tën, ku wec kënë rɛn bï ke de wec tën. Bɛ̈ɛ̈i ke diaat dït ke kɔ̈u. Ku en tiŋ dït en cï tääu paan. En tiŋ dït tueŋ pande. Cï yek yic tiŋ. Okay, aka rɛ̈ɛ̈r ke tiŋ dït. Man en Aköl. Man Aköl ju jäl, bï lɔ, bï nyin de buɔɔth bial amuk mïth. Okay. Cï lɔ Australia? Acï lɔ Nairobi. Okay. Jɔl tiŋ thiin tääu thïn. Jɔl döŋ paan. Jɔl döŋ paan. Okay. Ku jɔl döŋ, ɛn an wën cï jai në gɔl diɛt, nhom diɛn, acie tak mathuma rɛc kɔc. Gua jal döŋ ba, ma nyin jal lɔ tït ke. Anyin nyuc mɛn ba nyin jal tït ke. Ayin ke muksul man ram tït. Ayan muksul ke ben cɔk ku ran ner ma kɔ̈u, ka luel piac ka kon bi kan ben looi. E ku looi rat, nɔŋ ku luel mïth wala kun kan abä ba ka ben tït e ku luɔi ka. Lɛ ka ku luɔi ka. Ku dhak alik. Yöŋ bï looi de. Aiwa. Lanu raan ka cï tiŋ tök ka cï mony tök aa roc yic. Ku dɛ̈ ya mïth aa dɛ̈ lik, ku kɔc aa cï pur. Kɔc aa kuec bï kɔc pur. Kë yen. Yen mïth wät, acï riɛŋ piny, acï mïth nɔ̈k. Ku nya cï döŋ, ku tiŋ cïn moc acï döŋ, akuöt arëëdë. Piny cï rɔt luuŋ ëmɛn ɣɔn thɛɛr ɣɔn en wëndït, ë cï lɔ ɣöt ë tiŋ wën ciëën. Ku cï rɔt looi mɛn. Na cï piny dït lɔ lil lith kën ku dɔ̈ŋ wëndït wën cie lɔ ë ka kɛ̈i, ka lëu jɔt en tiŋ meth bï yiëk raan ë mathul. Ka raan dït en ya mathul ë mïth. Ku mɛn yïn ë meth ë bɛ lɔ jɔt bï dhuɔ̈k në raan dït nɔm. Ë riɛŋ piny kënë. Na ka nyic, wek nyïth thii gɔ̈t, ku wek nyïth thii tɔ beec. Cï mën yïk agɛ̈p yic, ku mën kɔc kɔ̈k, cï mën kɔc kɔ̈k tɔ̈ tën ëbɛ̈n ku acï dhiɔp maciek. Ku ye nyic yïn nyathii. Luaar keke wëndun thiin koor, ca baŋ ba lɔ ke wën thiinë. Cɔ muɔnydu wën, cɔ lɔ nyïïr kɔ̈k. Bï ke jɔt, bï ke mat thïn. Bï ke daai ma ee bin dhën töŋ. Cän bï dha cï lik, wek nyïïr kɔ̈k. Bï dha cï lik. Yïn cat thiëc tënë. Bï piɔ̈u mɛ̈k ka acï lik. Wët len ko thïn. Mony töŋö bï ka mädï. Kɔ̈k ya, acï liu. Ayuc bï mïth thii kor, cï bï në mɛn. Bïk dhiëth bï mïth juëc. Cän kɔc acï lik. Ku na ye luel ke yɛn muɔny dhiëth nɔm atök, bä jɔt rɛ̈k kedï. Bï ka läŋ në puɔ̈n de Nhialic. Bï kɔc ke nhïïm akut de töŋ yic. Na yïn nya ye ku nɔŋ raan dït cï bɛ̈n, cɔk ë thiak yï. Alɔŋ ka thii bä yök, tɛ̈k bï dhiëth alɔ yï thiäär ku yï dhiëth dhoŋuan ka le dhiëth yï. Ënë mony töŋ wën cï ya piŋ ka nɔŋ diäär kɔ̈k ë bär. Cï mën monydan ke tïŋ, ke tïŋ cï tiɛŋde ke lɔ ke dhiëth mɛ. Meth apuɔc nyuɛth ë nïn ka mën wɔ kuai jäl lɔ lany yic, lany yic thii. Tɛ̈k abï be dhiëth path ë nïn ka, acie kë thök. Yen apath. Wɔ bï yan ja. Tɔ cal tɛ̈n, jɔ mɔk lɔ rïïr rïïr cal tɛ̈n. Du ja. Wɔ ne aja, ë mɔthul ya. Ja guur këda ba dhiɛc ke guɔ̈r ke din duɔ̈n na nhiɛɛr kɔc ku ba ke bɛ̈l abɛ̈l. Lakini mama, naŋ ke ne ja thiëëc na ba ja bɛ̈ɛ̈r. Lakini ya wɔ go ciɛk, yïn ya mɛn thukul? An cuka dia. Yïn, because yïn, an cuka dia pa tok fi University Bahr el Ghazal. Okay, now I need that. Na ye ke rou. Kɔn a jal wel ilo school ino? Alɔ school Rumbek kita. Second school, primary school. Primary school. What year? 75. Huh? 75 in London school. 1975. 75 in London school. Uh-huh. Ku top local ke wane cɔl junior. Uh-huh. Local senior. Ku me chun ku la University Bahr el Ghazal. Uh-huh. In education. Education ban chen. Na 1988 ka thök. In Thol University? Ai, nɔŋ jɔ piac dhiëth nyandiɛn ka, cï jɔ bɛ̈n gam kackua. Wël në cɔl Marial Makër. Ca bï la dhuk gam baai bï gam tɛ̈n. Agam ma fi Wau. Nyandiɛ̈n ëmɛn atɔ̈ fi Australia. Ë cɔl ŋa? Ë cɔl Mary Makuet. Okay. Tiŋ Ajaŋ Lok Manyaŋ. So tënë. So thol degree in education wala ŋö? Ai, ya kuën education. Okay. Na thök. Wala masulia baai. An thiak anɔŋ ruɔ̈n 20. Ku an ayök tiŋ dït ë tääu nhom, nɔŋ mïth kadhetem. Yïn thiak yïn ë tiŋ rou? Tiŋ rou, mɔc ënɔŋ run 46. Oh, run tääu ɛn ke thïn. So ale, ale. Lec, ɛn acï bɛ̈n dhiëth mïth kadhorou ke. Diäk aa thok ku ŋuan atɔ̈ mɛn. Okay. Ɛn, diäär muɔc. Cï jam ya ŋɛk ë jam dire yen ë tök në mɔnyde nhom. Aliu. Because culture kɛc ke ke löm. Kënë la bɛ̈n wën nhom, nyan cï puɔ̈c ke luel monydiɛ̈n acï bɛ̈n thiëëk. Masulia muɔ̈k cï thiëëk. Anɔŋ wä mɛn atɔ̈ fi Juba. Anɔŋ tiit ka ŋuan mɛn jiëc. Okay. Cɔl gum. But ë tuany në cie jɔ bɛ̈n dɔm. Ba yen cï bï dhiëth bɛ̈n la tueŋ. Okay. Ku bɛ̈ɛ̈c këdï la kat bï jɔ thou 2014. Okay. Diäär muɔc, ë wek jam ëmɛn, atɔ̈ ke wek. Cause ɣɔn, luel lɔ, ka la kanitha bï kɔc la kueŋ. Lakin alec luel bï kueŋ. Bï dhiëth. Bï dhiëth. No. Ke luel du bï kueŋ ba cuk bï thiëëk. Ënë cïn jam lak bäk piny nhom la thiöŋ cï liɛɛt bar yɔu. Tɔ̈ Bible yic. Tɔ̈ Arabi ku English. Tëde. Ee ŋun yen jam wala lak bäk piny la thiöŋ, bäk piny nhom la thiöŋ. In case. Akën abï, yen abï ke cïn wä kueŋ, ku lɔ ku tɛ̈ɛ̈u, bïk adï la tök. Kɔc bï ye. Ai kɔc Catholic, kɔc pen. Kɔc Catholic, kɔc a Catholic. Catholic ka cï pïïrden cï yök, na ë ba de bɛ̈n la bɛ̈. Ka nuani. Ka nuani. Ka ŋuɛ̈n ba ya jɔ rëër ke töŋ gör. Ënë ke kuɔ̈k kɔc thïn bï ya nɔŋ Protestant ku nɔŋ Catholic. Because yïn yïn ë la lɔ̈ŋ tɔŋ Nhialic ba ciem ba cï rɛ̈n. Ku na kɔc Catholic gïn jɔ kaŋ bɛ̈n la tɔŋ abun ba la lɛ̈k kärɛcku, ku bï yen bï Nhialic lɔ̈ŋ. Nhialic kë luel jam ë cie direct tɔŋ a. Yen të bï macakil kuɔn ke thïn. Thiëëk. Acie agreement, acak a looi agreement, we wɛ̈tkë. Thiëëk acie agreement. Thiëëk thiäär. Ku thiëëk thiërrou. Anɔŋ raan ë cɔl Aterugɔl acï thiëëk tik thiërrou. Ënë mɛth juëc ë ke piŋ man, alɔ tiɔp man Aterugɔl, alɔ tiɔp man Aterugɔl. Wä dït en yɛn. Wä dït en yɛn. Ku ka kuc röt ëmɛn, ë jal ë piŋ kaka pan Jiir, kaka pan Dut, kaka pan Akuɔt. Na ye ɣöl buk nyuc. Tɛ̈n ë ku thiöŋ ku ŋuɔ̈t abäk tɔ̈ ɣɛn kɔ̈k. Min bï ɣok ke cɔl. Ka ciëc buk bɛ̈n agar tɛ̈n, ɣok aa ciëc aslan. Ke yen kë tɔ̈ ke we, a wek aa röt dhuɔ̈k në macakil ë we pɛ̈ny. Yïn nyan, an abï rëër ke yï, an cï bɛ la thiëëk, ku an ɣok abï jɔ pïïr pïïr. Ku anɔŋ kë cɔl të wël awuɔ̈c thïn. Aköl thuk duɔ̈k röt wël amit arëët, aköl thiak wël röt wël amit arëët. Lakin na la cieŋ le bɛ̈n, bäk dhiëth ë tök ku rou, ku ë ke ke diäk. Ku bï yï la ŋet ŋet ɣɔ̈k ka jam yï la ɣɔ̈k. Atɔ̈ ŋa thok? Atɔ̈ we thok. Cak looi agreement. Ee yen. Okay, now, a very interesting topic wën kë cï lueel. Aye lueel tiŋduɔ̈n, ee agreement. So yïn cï jam kë ba la looi, kë ba la looi, kë ba la. Ŋuɛ̈n na cï kë la looi, Ke macakil abɔ̈. Ke macakil abɔ̈. Ya, töŋ ya. Ee cieŋ, so cieŋ, ee cieŋ ke ye looi këda agreement. Wek man ke looi agreement, lakin këda man ee looi path. Thiëëk path, thiërrou. Raan guur ë bï rëër, ka bï rëër. Raan na wïc bï jäl, bï jäl, ka jäl. Ee tök kënë, na ke ke rou, we wɛ̈t ba ɣer. Wa nyïïr bɛ̈n wɛ̈t tɛ̈n, ala ka kuɔ̈c cieŋ. Aliu ciɛŋ muɔnyjäŋ yic yïn abɛ la guur kɔ̈k roor tutui ba ka la tääu roor ku acï mɛt ba, bäk thɔ̈n tök ba na cam yic wek yen tïŋ. Okay. Now, na nyi kë cï wä yen cuëër. Ke wek la cuëër. We lueth. We wɛ̈t ba ɣer ya la nɔŋ corruption ke we. Kë cï wä yen cuëër ke. Ke wär dï kë cï wä yen cuëër ke, ale. En nani ye ciɛ̈r kë riääk kɔn. Eh? Ba la bɛ̈i ku bï ku rëër ke yïn apiɛth. Jal ke, tïŋ man, a jal guɔ lueel man a yen, ya kɔn ke jal a dup ada wën ku yïk diäär cë. Ma ka jacket ku jal dɔ̈ɔ̈r kac. Ma jal ke tïn. Ku jal lɔ dië ka cï tiɛc cï ra, acïn mony kɔɔr awuɔu. Cïn mony nhiaar awuɔu nɛn. Kënë abuk tïŋ yïn nyin pei ke yïn la kual. Yen ke cuir pei. Ee, because. Wek adhuk tök kɔc ɣɔn ke gɛm we. Acï lɔ gam, lanu kɔc tït na wëu kuc. Ee. Wok, yɛn atök, kë tääu nhom ë thiökë. Ana wɛ̈tdu, Akon, ba jal mat, ana wɛ̈tdun cï thiëc. Aluel alë, na lɔ, na cï nya, na cï moc cï tik rɛɛc bï jai, bï cök cï ca thik ë tiŋde. Ke bï ŋö looi? Cï thiëk en tiŋde. Ee. Ye tik ë jai, acïn, acï the ber thik mony, acï. Jam, yan en cï thiak kuan cï be guur në tiŋde. Ee. Tiŋde bɔ̈. Ee. Cɔl lɔ. Cɔl lɔ, ku nɔŋ nyan de nhiar kënë. Ee. Ka bï lɔ bɛ̈n. Can yen, kë yen ee cɔl, cïn ee cak athap, kë dien ba lueel athal bï athar piny. Cï pɛ̈l kënë nhiam de, cie yïn ë wac ë. Lëkë ye cie yïn ë wac ë. Na yïn cie ɣɔɔc, ku abï bɛ̈n puɔth bï a jan cï guur këdu. Ku acï buɔth yï, yen awën acï ɣɔɔc ku jul bɛ̈ɛ̈i bï jai yiëk yï. Bɔ̈ ku jui jam lɔ ke yen bï rɔt thɛɛt yï nhom, ku acïn dhiëëth yï. Ku acïn ciëk yï thar këdun. Alisi. Yen en kën, ke päl. Lëkë kɔc nɔŋ nyanduön ke jal lɔ, an cï be guur në mathɔp. Mathɔp ken jai. Ee. Ke dan jai. Ee kuat. Era lo ŋu kënë era rɛc ba. Lakin të ca woi yen man a gaar, we da we ca rial. Ake wiro. Ai ran tiŋ tök. Raan wä ca yï man kuat aye cuö yï alëu cien. Apiɛth, da man a jɔ bɛ tënë man ɣo, ye ŋɛn naŋ të yïn cï pïïr. Ama ye yïn pec akɔl cä lec ɣo kut. Because na jɔ raan lɔ yök ënɔŋ wat ke thiëër. Ku yïn aŋuën tök ɣɔn wat ke rou. Ye jɔl tëk ënɔm man. Ë? Ënë kë cïn thiëk liep ë juëc. Jɔl yïn kuec ba jär yööc në yen ë tiŋ. Ku nɔŋ kë la bɛ roor. Bï gol ken tiŋdun waar rou ka cï rande bï pol. Ë juönydu tök, ënë yï waar. Ba ya raan. Yïn tiik de muɔ̈ɔ̈tdu, ënë yï waar, bɛ na kɔc. Du tɛ̈ɛ̈u nhom ënë kënë, ënë kë cɔl du tɛ̈ɛ̈u. Ade wëi rou, yen ë cɔl cul. Të cïn ë cuöl thïn, bï cuöl ke dhäm. Ënë la nin thïn. Yen thïn. Ayiëŋ ke path. Ale wëi path bak pïïr, ane meth kan kuany ŋiɛc thïn. Ku mur cï cak cɔl wala la ka kaŋ buri. Ënë cɔl cul. Kaŋ buri. Cï mɛn dï we cuöl tën mɛn, ku yïn kuɔ mɛm tën, ku ka nyiëŋ yï kuön tën ke mïth kuɔ. Ku yïn mur, yïn ë raan muɔ̈r, ba määr këdun ë path bï kɔ̈u thïn cïn kë bï kɔc. Ku ka kɔc muɔ̈r, ku cïn tëda, ba raan määr ë, ënë cïn ë cäk ë cɔl mur, mur ë kɔc muɔ̈r. Ewe, oh, wɛ̈t ke bäk da, ye yï këna, të cïn ë cuöl thïn. Ka cuɔl aya. Eh. Ënë cɔl mur amadït. Okay, yen apiɛth. Yïn bï jala. Yen apiɛth. Thank you, mama. Thank you so much. Thank you for the wisdom. Ku yen kë ŋic ya. Kɔc ka ka thiik. Duɔ̈kkë kar media, kɔc ke man a kɔc tɔ̈ baai tën. Anyic. You know, ke tɔ̈ ke ŋic. Please, them, ba ya lɛ̈k keek, because a kony kɔc. Cï man ë wël cak lueel. Na lɔ raan ku rëër baai ke, cï ŋic bï cï man ë diäär, ke cɔɔp bɔ̈ mɛn, an ka jaan den cieŋ kɔ̈k. Ba ke bï thiëc cök. Ee din den cuk piŋ, ku cieŋ. Ke dhënë ka piɛth, na nɔŋ ke, because kï kɔc muk ke wɛ̈t. Na nɔŋ wɛ̈t cï raan duɔ̈k media tïŋ cï ke rac. Në diɛt ëbɛ̈n na cï ke buk bɛ dhuɔ̈k cök. Diɛt wën buk kɔc jɔ dhuɔ̈k yic mɛn. A diɛt ë cɔl mur acie thök. Ku jɔl a tom akïm bä tär. Ku jɔl a diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Bäk ke gör ye path. Ku yɛn ye man ë cɔl Jödic, ku jɔl a raan ë cɔl Warkök, akek abï ɣöt tën buk bɛ̈n a tïŋ ë kɔckë. Cän yɛn nɛn acïn nhom naŋ dhurup guɔ tɛɛm baai. Akek ajul abɛ̈ɛ̈i awël bɛ jäl bɛ̈n tɛ̈n wɛ̈t ë mïthkä. Akek abï ya. Okay. Bɛ jäl a lueel akë nɔn din cä kuc ket le amac. Bɛ jäl bɛ̈n a diɛɛr. Ɣɔn le ni beru be. Le kek a cɔɔl a lueel bär, ke nɔŋ kɔc gör yï. Guɔ jäl bɛ̈n. A jäl bɛ̈n piŋ wïk jäl bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r ë ja, guɔ puɔ̈u jäl miɛt. Ë yan mɛn ane ru lɔ̈ŋ makɔ̈u, në wɛ̈t ë mïthkä, ke pɛɛt cïk looi acï, ë mɛn ë mɛn cuk jäl yök akäl. Të dun dak ë guöp, ku të bï ni jat nhial thïn, ba gäk ë mit puɔ̈u bï naŋ ka ke tak, bï jäl tak wecin. Luel ma jirim yïn, aluel thuɔndië ku piëëdië ka tɔ̈ yïcin, raan ë cï lɔ dɔm boor. Luel bɛ yï nɔ̈k, ka bɛ yï puɔ̈l ke jam thuɔndië ku piëëdië ka tɔ̈ yïcin. Piëëdië mɛn bä dhaman cuɔ̈p, jäl tak wecin. Yeah. Ye riɛn cä ka cak piŋ aniɛ wa bä bɛ dheric, në cɔl adun Marial Kuc, ya nyan kök Majaŋ Malok. Wok töŋ lo këdan, kënë aŋuɔt ya luel ke kë wo nyïn ka ŋuɛ̈t, ku riɔp kuɛɛt, ku wo nyïn ŋuɛ̈t Majöŋ Bor nhom. Yen kë nyicku ë ku luel ye guɔ̈p arëët ye bï wo nyïn a ŋuɛ̈t. Wo kë cuk luel kan ya cän nɔŋ kɔc jɔ bɛ̈n mɛn kadiɛn nɔŋ kë ë baai de dïc ë kun luel thïn. Muɔnyda, ee cɔl Bɛŋ, Bɛŋ Majöŋ Bor, Majöŋ Bor Deŋ. Rɛn pa jɔŋ nyiɛŋ, apuɔi tɛ̈n. Në cï wo thiaak. Kekë tiŋden ë cɔl Diŋ Akɔldït Marɔ̈l. Awok ë puɔ̈n miɛt den tɔ̈u thïn akäl. Kekë manh mada ë cɔl Ajak. Wok abï jɔ dhuk tëthiin, bï wo dhuk thïn, rɛn ë cɔl dɔk mɛn ë cï en athiaŋ nyanda. Ë cɔl Anhiäŋ Matur. Anhiäŋ Matur Bor, ku Akɔl Matur. Aye mïth tiŋ cɔl Diŋ Akɔldït, ke yen acï nyanda thiaak bï thiëŋ mɛ̈n ë cɔl Mariɛr mɛn. Ku yen ë cɔl dɔk mɛn. Ogaru dawa kon ma cɔn dhuɔr cï ba nyan a kon riak. Aja yök a wo cï thiak wo ruai. Ake yic ku wok a gam ma thiaŋ dït da juɔk wo yic. Dak wa dun ma rial ku ye yin de nyan ku nyanyaŋ. Ke nyan a tero dït deŋ ma thiaŋ wo cï thiak wo ruai. Ake yic ku wok a gam ma thiaŋ dït. Ogaru dawa kon ma cɔn dhuɔr cï ba nyan a kon riak. Diɛr anë cɔl akaw. Aja yök a wo cï thiak wo ruai. Ake yic ku wok a gam ma thiaŋ dït da juɔk wo yic. Duk të wi yin nhom tën but de jam. Ë ku diɛr muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wi yin nhom kënë but de wit. Tiɛŋkë diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ɔ̈k duk të wi yin nhom tën but aluɔp. Ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wi yin nhom kënë but de thɔ̈r. Tiɛŋkë diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ɔ̈k duk të wi yin nhom tën but de jam. Ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Aduk të wi yin nhom kënë but de jam. Tiɛŋkë diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ba yɔ̈ɔ̈k duk të wi yin nhom tën but de jam. Ya ku diäär muɔc acïn kënë kɔc dak. Ku jäl bɛ̈n ma rial diën pïïth käu. Cï ba kë diën ɣaac nya. Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jal bɛ̈n thiäär. Ma rial diën pïïth käu. Ba kë diën ɣaac nya. Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jal bɛ̈n thiäär. Ma rial diën pïïth käu. Ba kë diën ɣaac nya. Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jal bɛ̈n thiäär. Ma rial diën pïïth käu. Ee kë diën ɣaac nya. Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jal bɛ̈n thiäär. Ma rial diën pïïth käu. Ba kë diën ɣaac nya. Marɔl anhiäk Matur muɔr adɔl. Jal bɛ̈n thiäär. Ma rial diën pïïth käu ɣaac nya. Ku mur acie thök kan juëc cak biɛt Mabɔ̈r Thɔn akäl du bï dhil bɛ̈n. Mabɔ̈r rɔɔc thɔn ë pan ë kɔl, ɣaac Maduɔl thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ayɔ̈ɔ̈k ayï nɛn meth Mabɔ̈r Thɔn akäl du ke ŋoot. Mabɔ̈r rɔɔc thɔn ë pan ë kɔl, ɣaac Maduɔl thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Kan juëc cak biɛt Mabɔ̈r Thɔn akäl du ke ŋoot. Mabɔ̈r rɔɔc thɔn ë pan ë kɔl, ɣaac Maduɔl thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ayɔ̈ɔ̈k ku yï nɛn meth Mabɔ̈r Thɔn akäl du bï dhil bɛ̈n. Mabɔ̈r rɔɔc thɔn ë pan ë kɔl, ɣaac Maduɔl thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Ayɔ̈ɔ̈k muɔny juëc cak biɛt Mabɔ̈r Thɔn akäl du ke ŋoot. Mabɔ̈r rɔɔc thɔn ë pan ë kɔl, ɣaac Maduɔl thɔn bï ɣɔ̈k thöl. Thɔn ë ma kɔl ma lok, ayar ma nyaŋ thɔn de, thɔn yar ma jök. Aka jaka tom akim bä tɛr ma bɔ̈ diɛt tom ayɔm riak thɔn riɛl di thɔn ë ma kɔl ma lok, ayar ma nyaŋ thɔn de, thɔn yar ma jök. Aka jaka tom akim bä tɛr ma bɔ̈ thɔn tom ayɔm riak kɛn. Thɔn riɛl di thɔn ë ma kɔl ma lok, ayar ma nyaŋ thɔn de, thɔn yar ma jök. Debï tɔ̈ ma kiëm bä tɛr ma bɔ̈ diɛt tom ayɔm riak kɛn. Thɔn riɛl di thɔn ma kɔl ma lok, ayar ma nyaŋ thɔn de, thɔn yar ma jök. Nyan nyai rɔt në dɔŋ ki thok, atiɛŋ ka yen moc kɛn ë wär. Ka gem baai bän ka jï tïŋ ë yor baai ë kär tuc. Yar muɔc acï looi ye tiɛɛl, kuɛn ë kën ë cieŋ. Aja luel man ë tï muɔc diɛk, aja cam ë ya dal. Nyai rɔt në dɔŋ ki thok, atiɛŋ ka yen moc kɛn ë wär. Agem baai bän ka jï tïŋ ë yor baai ë kär tuc. Yar muɔc acï looi ke rac, kuɛn ë kën ë cieŋ. Aja luel man ë tï muɔc diɛk, aja cam ë ya dal. Nyai rɔt në dɔŋ ki thok, atiɛŋ ka yen moc kɛn ë wär. Agem baai bän ka jï tïŋ ë yor baai ë kär tuc. Yar muɔc acï looi ke rac, kuɛn ë kën ë cieŋ. Aja luel man ë tï muɔc diɛk, aja cam ë ya dal. Nyai rɔt në dɔŋ ki thok, atiɛŋ ka yen moc kɛn ë wär. Agem baai bän ka jï tïŋ ë yor baai ë kär tuc. Ee yen apiɛth, we cak leec we kɔc cak tïŋ, na ja dït cam kɔ̈k ku wɔ cï thök, cak leec arëët,